Ulloq unnuarlu paaqqinnittarfinni sulisussaaleqineq, inissat killeqarnerat aamma meeqqanut inuusuttuaqqanullu ikiorsiinissamut periarfissat killeqarnerat pissutigalugit sullinneqartunut tamanna sakkortuumik kinguneqartartoq nalunaarummi nutaami erserpoq. Eqqumiitsuliortup Katuami saqqummersitsinera aamma takusaqarfigiumaarparput, Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Innaarsunni 160-it missaannik innuttaqartumi iluliarsuaq avasillimmat Avannaata Kommuniani upalungaarsimasunit innersuutigineqarpoq, tunisivik ammaqqikkallarsinnaasoq. Uku assit ullumi nalunaaqutaq ataasinngortoq assilisaasut naapertorlugit iluliarsuaq avasillisimavoq. Innaarsunni tunisineq ippassaq matugallarneqarmat sulisut suliatik unitsinngikkaluarlugit sillimasimapput. Suliinnaavippugut uagut, qalerallerivugut, tunisin taamaallaat matinikiivoq. Kisianni sillimaniarneq eqqarsaatigalugu tunisisinut matoqqatilaagallarnikiuarput, kraani matinikiuarput, qanippallaaqimmat iluliarsuaq. Sillimanalaarpoq aallaqqaammut, nipiliilaartut arpaliillutik igalaannaq. Kisianni maanna aamma nalinginnaasumik ingerlaqqilerpoq. Sulisut ukiumut marloriarlutik sungiusartinneqartarput, pisorlu una pillugu eqqartuisoqarsimavoq. Soorunami toqqitsigallarniarneq sulisinut aamma. Marianne Egedep malillugit sulisut ilaat aamma maaniittut soorunami isumaalilaaramik, kisianni aaqqiinikiugut ilitsinni. Isumannaallisaaneq eqqarsaatigalugu aamma sulisinut ataatsimiinnikiugut eqqartorlugu qanoq iliorsanerluta aattoqaleriataarpat. Upalungaarsimasullu nakkutilliinerat Royal Greenlandimit aamma iluarineqarpoq. Pitsaavoq, qujanarpoq aamma, toqqitsimanarnerivoq taamani sillimasoqarluni allanik aamma. Soorunami nammineq akisitsaaffigilaarlutik sullivitsinni, kisianni pitsaasorujussuarmik attaveqatigiippugut. Innaarsunni tunisineq unitsikkallarneqarmat aalisartut Tasiusamut Nutaarmiunullu tunisiartorsinnaasimapput. Innaarsunni tunitsivimmi aasaanerani ullaakkoortut unnukkoortullu 18-it missaanniittut sulisorineqartarput. Arnaq toqungasoq Upernaviup nunaqarfiani Kullorsuarmi sisamanngornermi ullaakkut siumorneqarpoq. Suliamut atatillugu inuit arlallit politiinit apersorneqarput. Manna tikillugu apersukkatsinnik takunnittoqarsimanngilaq, pigaartut pisortaat Aputsiaq Hansen oqarpoq. Taamaammallu politiit takunnissimasinnaasunik suli ujartuisut taanna oqarpoq. Arnap siumorneqartup inuunera annaanneqarsinnaasimanngilaq. Arnap timaa politiinit misissorneqarniassammat Upernaviliaanneqarpoq. Toquneranut suna pissutaanersoq suli paasinngikkitsik misissuinermilu arnaq ajoqusersimanngitsoq, pigaartut pisortaata nassuiaatigaa. Taamaattumik toqungasumik pilaasoqassanersoq maanna nalilissavarput, taanna oqarpoq. Arnap ilaqutai aamma ilisimatinneqareertut pigaartut pisortaat oqarpoq. Great Greenland 2024 1,1 million koruuninik amigartooruteqarpoq. Amigartoorutilli naatsorsuutigisamik ikinnerusut ukiumi naatsorsuutini saqqummiunneqarpoq. Puisip amiinik amerlanerujussuarnik tunisisoqarsimasoq Great Greenlandilu nioqqutissanik tuniniaalaarnerulaarsimasoq ukiumut nalunaarusiami atuarneqarsinnaavoq. Nuup mittarfissuartaani nioqqutissanik tuniniaaneq aallartilluarsimasoq ammerivik aamma allappoq. Tamanna 14,4 million koruuninik kaaviiaartitaqarnermut pissutaaqataavoq, taamalu angusaqarneq pitsaasutut nalilerneqarluni. Aamma 2025-mut naatsorsuutini amigartooruteqarnissaq naatsorsuutigineqartoq ingerlatseqatigiiffiup siuttui allapput. Great Greenland Namminersorlutik Oqartussanit pigineqarpoq ingerlaannarnissaanullu pisariaqartunik tapiiffigineqartarluni. 22-nik ukiulik Caroline Nielsen, U23 qallunaat nunanut allanut unammisartui sinnerlugit qaannamik parrullutik Europami pissartanngorniunnermi sukkanerit tallimat akornanniippoq. Caroline Nielsen Saattormiunit siuleqartoq unamminissat sioqqullugit ilisimasuutinik taasaqarnissamut nalornivoq. Tassami siullerpaamik U23-ni unammeqataavoq. Ukiunilu sisamani aatsaat siullerpaamik nunani tamalaani unammeqataaqqilluni. Bronzimut 0,3 sekundi kisiisa amigaatigaakka. Taamaattumik pisinnaasara tamaat atorlugu misigisimavunga, Caroline Nielsen KNR-imut oqarpoq. Meeqqanut inuusuttunullu ulloq unnuarlu paaqqinnittarfinni kiisalu ulloq unnuarlu neqeroorutini innarluutilinnut immikkullu pisariaqartitsisunut tunngatillugu sulisut inissat periarfissallu amigaataapput. Ulloq unnuarlu paaqqinnittarfiit, ulloq unnuarlu neqeroorutit ukiumoortumik nalunaarutaat 2024-moortoq saqqummiunneqarpoq. Nalunaarummi meeqqanut inuusuttunullu ulloq unnuarlu paaqqinnittarfinni aamma inunnut innarluutilinnut ulloq unnuarlu neqeroorutini unammillernartut erseqqissarneqarput. Sulisussaaleqineq, aningaasaliissutit amigaataasut aamma meeqqat inuusuttullu immikkut pisariaqartitsisut ikiorneqarnissaannut periarfissat annikippallaarnerat nalunaarusiami allaqqavoq. Ilinniarsimasunik sulisunik amigaateqarneq ajornartorsiutini annerpaajuvoq. Meeqqanut inuusuttunullu sullissivinni najugaqartartut ilaasa pisariaqartitaat sakkortusarput. Tamanna sulisunut aaqqiissuteqarniarnermut ajornartorsiutaalersarpoq. Nalunaarummi ilaatigut ima allassimavoq: meeqqat ilaat sakkortuumik arlalinnik misigisaqarsimasarput. Taamaattumillu immikkut katsorsarneqartariaqarlutik. Soorlu nakorsamit eqqarsarsinnaanerup iluani katsorsarneqartariaqartartut aamma tarnip nakorsaanit ikiorsiiffigineqartariaqartartut. Nalunaarusiami aamma eqqaaneqarpoq kommunimi sullissisut taarseraattarnerat pissutigalugu suliat arriippallaamik ingerlanneqartartut paatsiveerunnermillu kinguneqarsinnaasartut. Nunatsinni ulloq unnuarlu angerlarsimaffiit 354-inik inissaateqarput. Ulloq unnuarlu neqeroorutini 140-nik inissaateqarput. Sulili amigarput. Ulloq unnuarlu angerlarsimaffiit arlallit akuerisamik piumasaqaatinut naapertuutinngitsut, taamatuttaaq angerlarsimaffinni arlalinni najugaqartut inissaqartitsinermut sanilliullugit meeqqat inuusuttullu inoqutigiit amerlavallaartut ornigulluni takusaasimanerit nalunaarusiami ersersippaat. Eqqaaneqartut saniatigut ulloq unnuarlu angerlarsimaffinni najugaqartut 18-iligaangata nammineertariaqartalertarnerat tassungalu ikaarsaarnermi ikiorneqarnissamik neqerooruteqannginnera aamma ajornartorsiutaasoq nalunaarusiami atuarneqarsinnaavoq. Nalunaarusiaq juunip 30-ani 2025-mi saqqummerpoq. Tassanilu 2024-mi nunatsinni ulloq unnuarlu paaqqinnittarfiit aamma ulloq unnuarlu neqeroorutinit paasissutissat apeqqusiorfigineqarsimasut kiisalu ornigulluni alakkarterinerit matumani tunngavigineqarput. Eqqumiitsuliornerup silarsuaanut saappugut. Eqqumiitsuliortoq tamatigoortoq Nuummi kulturikkut illorsuarmi ulluni makkunani saqqummersitsivoq. Miki Jakobsenip matumani saqqummersitsinera Pinngortitarsuaq eriagitigumik qulequtaqarpoq. Oqaluttuatoqqavut pinngortitaq silallu pissusiata allanngoriartornera saqqummersitsinermi qitiutinneqarput. Tassa nunaqaratta kusanarnerpaasumik taanna paarissuarput. Miki Jakobsenip Katuami saqqummersitsinera Pinngortitarsuaq eriagitigu Katuami sapaatip akunnerata siuliani ammaanersiorneqarpoq. Nunatsinni oqaluttuatoqqat uumasut pinngortitarlu Miki Jakobsenip najoqqutaralugit qalipagai Katuap saqqummersitsiviani cafémilu takussaapput. Miki Jakobsenip 1987-imit ulloq mannamut suliani saqqummersippai. Eqqumiitsuliortutummi silarsuaa kalaallillu piviusuutitaannut angalaarnissamut ilaserinninnerulluni. Miki Jakobsenip Pinngortitarsuaq eriagitigu aqqutigalugu tamatta pinngortitamut akisussaaffeqarnerput ersersikkusuppaa. Pingaartumik nunatta nunarsuarmit tamanit sammineqaleruttornerani. Vi er alle sammen ansvarlige for at passe på vores natur, og det er Pinngortitarput tamatta akisussaaffigaarput. Maani najugaqartuusugut eriaginninnissamik akisussaaffeqangaarpugut. Takorniariarpassuaqalernerali aamma malugaarput. Tamannalu soorunami aningaasarsiortunut nuannerpoq. Tamatumunngali tunngatillugu aamma pinngortitatsinnik eriaginninnissarput eqqaamassavarput. Der kan tjene penge på det, men vi skal også huske at passe på vores natur. Miki Jakobsenip Katuami saqqummersitsinera Pinngortitarsuaq eriagitigu septembarip 28-ata tungaanut takuneqarsinnaavoq. Qanorooq tamaanga killeqarpoq, sapaatip akunnera naalluarisiuk unnussiorluarisilu.